Erna. Nē da ge kaise wan ǀnam xa tobi Elob xa ra ǃhoa. Mâ khoeda hoada ge ûib ǃnâ moet maar sada di kuru ǃnâ ngai. So ǁnā-amaga da ge maar ge ngai hâ a khoe. Taina da ge ûib ǃnâ dītsâ kabe. ǁÎb ge to khoba moet ta ge ra ǁnāba of ta ǀgore sada di ûib ǃnâ i da. Wi au ka moet maar sada di ǁorena ǂgan ǀûba i ǀkhoma. So nēs ge ti ǀkhomasa, ǁore-aoda amaga. So ǀgores xa da ge ore sada ūhâ tsēkorobe. Okay. So it's a constant struggle. Amen. So, ǀons ǁîs ge a Ngororo. Ngoro. O du ra ngoro. Kain ingas maika. Khoeda ge hoada, khoeda ge hoada ase wen ga ra staini, sada di ǁoren, sada di dīgun, sada di dīgun ǁîna sada Eloba xu ǃnūse ra ūhâ xa. O da ge ra ǁîn ǂkhariro sep ga ra stain ho, staini a ǀgui, ts kom ra ngororo. Î ǁnā vleksa bē ǂgao xa, ǁnā ūǁnâsa ts kom ra, ǁnā bits ge ra dī kuro, ǁnā bits ge ra kuru na dītsâ, so kuru xa mî ǁnā i. A go bēs xa, so ts ge ra ngoro, nē sa dī hâ xūna, sa dī hâ, of ǁnā tungu vlek mâsa a bē. So sada di ǁorena da ge Elob ǀkha ra ǀûba tsēkorobe ǂgan, ǀkhomas ǀkha, ǀgores ǀkha ǁîb ngoro, ǂgan, ǂgan, ǂgan. Î, sida ge gangan. Di kas ge kami di tsî mî o khausi dī re nēbam ǃnâ ǂguro. Nēba ge ǀkhara khoera o ba dī, tsî da ge nē khoera kaska. Mâ ho tade tsî wi nga de kaise nga ba timka. Khoe ǀguiba i hâse dīdī. Se ge ge sinǃgû da ge amsa Ngororo rodio. O nēi ge ta ra kuwe. Aî, ǂoa ge kurib di December ka bi da ge nē amsa to ba Arafat tsîku Triple Seven Studios ba. Tsî da ge ǁnāba xu kai amsa ta gospel-i focus mâ asta. Amsa ngori du ge hō mâi ka bi da ge hā a album-e ta ra kurus xa kaisen ka besera uso. Tita ti ǀgôa hoana freese nē amsa Christmas kara wang kumeba i da ǁnae hoada. Mâti ǀgui ga ra ī ǀhabesena ǁnae, ǀkhomasa mâ ǃKhūb dī ba, tsî tu tu sen xa ngai da ka o. Māǁnâ ta mâsi ga. ǁNā ka ǃKhūtsi ga ǃanuǃanu. So ko ǃKhūtsi ai, tain ǀgui ga i ǀhabesen tsî ga ǁnāba xu ga ra ǃanuǃanu, sa ǀkhoma ǀgore ǀkhoma nēba ba. O ts ge ra ngoro, ngoro, ǃanuǃanu-e. Nē māse buha ka khoena hoana ǃKhūtsi ǁkhāti ǀkharaǀkharasen Xristus ge dohnes. Ti kwas kusa ts ga ra SMS of ga ra WhatsApp te, o amsa freese ra māǁnâ du. Tamas ka kabe da ge to videob ǁkhāti ǂoa xa, o du ge a YouTube hânin tî ǁnā social media hoani ai amsa hō ǁkhā. Sida ǃKhūba mâda. Sida ǃgâib, ǃgâiba ti ǃKhū a mâi. Sats ǀnami mo a ǀkhai o Elo tsî tsî ǀnami a ǀkhai ama besna. Ban mâti ǀgui ga, sats ga mâti ǀgui ga ra ta ǁnā ǀhabesena ǃKhūba ga ra ǃgâiba ra ǃgâiba tsî tsî. ǀNami Elo-i a ǀkhai, ǀkhara khoe-i a ǀkhai, Elo ǀnami. Ūts ǁharodi ǁnā ra mâi tsî Elob ge, o ts ge nî mâsen î hoa-na xūs ǃnâ ū î ts nî ǁharodi ǁnā ra mâi. Tsî ge tita ǁnāsa ǁnā hâise amsa ra xa ams ǃnâ. 081 294 8922. 081 294 8922. Ja, ǁnāba ǀgui WhatsApp si tuet. Hello, of neda ge ja of di ǀgui tanre, o da ge amsa nî sîba tsi. 081 259 9847. 081 259 9847. Gangan sida ra.